Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гурт удысын чаклам выль техникаен тодматскыны луиз Ижкарын ортчем Россия агрофестивальын. Пичи Пурга ёросын вуоно анайёсты сӥзьылысен Ижкарысь роддомъёсы ыстылозы. Рок-кырӟанъёсты быдэстӥсьёс Ижкаре люкаськылӥзы. Егитъёслэн этнокультуразылы сӥзем «Тангыра» нимо фестиваль усьтӥськиз. Ижкарын Россия агрофестиваль ужзэ мытӥз. Отын гурт огетлэн азинскеменыз тодматскыны луэ. Фестиваль улсын ик туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысьтымы фермеръёслы грантъёс но сётъязы. Куазьлэн туэ зорыса улэменыз фестивальлэн ужан радлыказ но воштонъёс пыртӥзы. Азьвыл со «Бусылэн нуналэз» нимыз улсын кыр интыосын ортчылӥз, нош туэ нырысьсэ Ижкарын. Татын гурт удысын чаклам выль техникаен тодматскыны луиз. Ваньмыз со секыт гурт ужез капчиятыны малпамын. Задействуя минимум финансовых расходов, то есть, да, получаем максимум, то есть, пользы от готовых кормов. То есть мы получаем плющеное влажное зерно на замену фуражной части комбикорма. Выль техника ӵапак зоро куазен пудо сиён дасянлы тупатэмын. Нош та ласянь туэ гуртъёс трос шуг-секытъёсын пумиськозы на. Куазь зоремен ю-тысь бадӟым мускытэн луоз. Ну, конечно, задержка уз лу, наверное, вот ю-нянь мед должно было сесть. Ну, али влажность вань, конечно, ю-няньын. Да, вот 20-лэсь ортчылэ, наверное, ну, толон то мертазы дыр, наверное, ну, всё равно 20-лэсь не меньше луоз ай. А кулэ 14-лэсь, ну, самый 14-лэсь выше ке луэ ни, уже тоже умой хранится уг кариськы. Вика-овесэз возьмаса улӥ меда, пуртэсэз куке зӧкгес луоз шуса, этот самый. Таре тани пырем уг лу, лудэ мар-а. Но туннэ шуим, кутском, всё равно уже перерывами, перерывами, мар ке со но пононо, всё равно, и вика-овес но перерастать каре. Агрофестиваль улсын ик туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысьтымы фермеръёслы грантъёс сётӥзы. Коньдонлэн юрттэтлэн огъя быдӟалаез таяз радэ 108 миллион манет. Пичи Пурга ёросысь Ирина Медведева ужзэ 2013-тӥ арын мытӥз. Ыжъёс бордысен кутскыса, али солэн 80-лэсь ятыр кысконо скалъёсыз ини. Ӵапак соосты интыян понна нылкышно ферма но пуктыны чакла. Выль ферма пуктыны мынӥ, снова тани грант басьтыны. Кылем арын ӧй быгаты вал защищатьтӥськыны, туэ вот быгатӥ, туэ сётӥзы уже грант. И табере пуктыны турттӥсько скалъёсылы выль ферма, кытын луоз умой ужаны, удобно ужасьёслы но, аслым, асьмелы но. Таин гинэ гурт фермеръёслы кун ласянь юрттэт сётон уз дугды. Туэ Удмуртия фермеръёслы эшшо 200 миллион манетлэсь ятыр коньдонэн юрттэт сётыны дась на. Следующая волна, скажем так, поддержки там новых фермеров, которые у нас есть, запланирована в августе-сентябре месяце, это и то, что у нас реализуется в рамках национального проекта. Это, опять же, это не только про занятость и какие-то формальные цифры, а это каждый человек — уникальная история, ему надо по-уникальному помогать. Вот нельзя подходить там в мерах поддержки любому предпринимателю формально. Туннэ ини коньдонэн юрттэт басьтэм фермеръёс азе выль луонлыкъёс усьтӥсько. Элькунысь гурт ужъёсъя министерствоын пӧртэм удысъёсъя визь-кенеш юрттэт сётӥсь центр ужа. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, Юрий Егоров, «Иворъёс». Инициативное бюджетирование ӵектос улсын гурт поселениос туэ 80 миллион манетлэсь ятыр уксё басьтозы. Нош та вакытэ интыосын вуоно арын та проектэ пыриськон пумысен малпасько ини. Кылсярысь, Эгра ёросысь Лозолюк гурт поселениын улӥсьёс шутэтскон инты кылдытыны чаклало. Вань сыӵе малпаськон усьтыны семейный парк для отдыха, во Новый год, но проводы зимы, день деревни. Отчы ми пуктом гур, табань пыжом, перепеч, шулдыр кырӟанъёсын пуком, шутэтском. Нош Пичи Пурга ёросысь вуоно анайёсты Ижкарысь роддомъёсы ыстылозы. Кыӵе мугез, тодӥз Вероника Ваулина. Елена Волкова та нуналъёсы трос нылпиё анай луиз. Табере солэн куинь нылъёсыз. Нырысетӥ нунызэ Ижкарын вайиз, мукетъёссэ Пичи Пургаын. Татын вообще санаториын кадь, все условия, ваньзэ учко. Проверять-то каждый минутаосын, схваткаос дыръя но весь. Лена кыӵе, Лена кызьы. Весь эскерса, эскерса. Пи обязательно утчаны кулэ на. Выль корка пи утчаны кулэ на. Туэ Пичи Пурга ёросын 182 пинал вордӥськиз. Соос пӧлысь 82-ез та роддомын. Ёрос эмъюртэ нылпи ваён вакытсы патологитэк ортчись кышномуртъёсты кельто. Раз учётын но татын султэмын, и Татын врачъёс уже тодо ни, всё равно татын обследовать кариськом бере. А Ижкарын первый раз адӟозы врачъёс, и пияны но кышкытгес кӧня ке, тем более первый раз. Нош патологитэк нуны вайись нылкышноос арысь аре ӧжыт но ӧжыт кылё. Ӵемысь вуоно анайёсты Ижкарысь нылпи ваён юртъёсы ысто. Уго отын нуны вайыку вань кулэ луись ӧнерчиос юрттыны быгато. Должен быть врач акушер-гинеколог на родах, неонатолог, детский реаниматолог, взрослый реаниматолог. То есть если роды, если пойдут что-то не так, то есть всегда есть специалисты. В районе же специалисты, они дежурят в основном на дому. То есть мы пока собираем бригаду, пока они подъезжают, пока они оказывают помощь. То есть, чтобы круглосуточно был гинеколог в роддоме, в таких как бы, в наших порядках это не прописано. Соин Пичи Пурга ёросын нылпи ваён юртэз нырысетӥ куарусёнысен ворсалозы. Чакламтэ шорысь учыръёслы эмъюртын нимысьтыз палата гинэ радъямын луоз. Нош Ижкар роддомъёсы вуоно анайёс ӝог эмъюрттэт сётон машинаын эмбригадаен ӵош мынозы. Туннэ нуналлы роддомын ужасьёсъя ужпум эскеремын. Ёросысь валтӥсь врачлэн верамезъя, одӥгез но ӧнерчи уллямын уз луы, ваньзылы уж сюроз. Роддомлэн юртэз но буш уз луы, мар татын интыяськоз, али тодмо ӧвӧл на. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Атайёслэн бадӟым форумзы ортчоз Ижкарын коньывуонэ. Тодады вайытом, ньыль толэзь талэсь азьло элькунамы атайёслэн кенешсы кылдӥз. Солэн ёзчиосыз ӵемысь рейдъёсы потало. Таяз радэ атайёслэн кенешсылэн ёзчиосыз Киров паркын аттракционъёсты, сиськонниосты чаклало. Та дырозь ву дурын шутэтскон интыосты эскеризы, нылпи учреждениос но юонэн вузкарись интыослэсь висэз чаклазы, уй урамъёстӥ ветлӥзы. Кенеш ӵектосъёс борды но басьтӥськизы ни. Кылсярысь, дворовой тренер но добровольная дружина нимоосыз быдэсъясько. Матысь дыре нюръяськонъя клуб усьтӥськоз. Атайёслэн кенешазы та дыре сюрс пала ёзчиосыз, пӧлазы пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос. Гудырикошконлэн кыкетӥ арнянуналаз лэсьтӥськисьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Удысын тыршисьёсты ӟечкылаз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Йӧскалык проектъёс улсын туэ элькунмылы 17 миллиард манет висъямын. Ньыль выль школа, 27 яслиос, Воткаын йӧ дворец, Шарканысь куасэн бызьылонъя центр пуктӥсько. Эшшо одӥг кулэ объект — Можгаысь вуэз чылкытатӥсь сооружение. Это важнейший объект, 465 миллионов рублей утвердили Министерство строительства и ЖКХ, правительство Российской Федерации. Совсем недавно с Дмитрием Сурниным мы защитили проекты в министерстве. Безусловно, можно продолжать список тех объектов, которые находятся в реконструкции, в строительстве. Благодаря людям мы всё это можем сделать. Элькун тӧро лэсьтӥськисьёсты данъетъёсын пусйиз. Тодэ вайытӥз, 2024-тӥ арозь улон инты лэсьтонэз араз миллион квадрат метрозь вуттоно. Нош элькунамы та дыре мерлыко огъетъёсты тупатъян-выльдон ласянь «Большой ремонт» бадӟым ӵектос улонэ пыӵатӥське. Со бордын куинь сюрслэсь ятыр мурт тырше. Алнаш ёросысь лэсьтӥськонъя предприятие но проект улсын лэсьтон-тупатъян ужъёс нуэ. Та вакытэ дышетон учреждениосты нырысетӥ куарусёнлы ремонт ортчытыса вуттыны тыршо. Таяз аре ми туж бадӟым пырим уж борды. Конечно, Удмуртиын программа «Большой ремонт». Вот ми быгатӥм аукционъёсын тани выиграть карыны, и тямыс объект бордын ужаськом. Куиньзэ сдать карим ни, али тани куиньмы кылиз на, но турттӥськом нырысетӥ сентябрьлы сдать карыны. Ужано луэ, чтобы вовремя вуттыны. Красноярск улосвылэ нюлэс тылпуэн нюръяськыны пӧртэм интыосысь сю пала студентъёс вуозы. Пӧлазы вань улосчиосмы но. Кузь сюрес вылэ потон азязы ваньзы соос дышетскон пыр ортчизы. Командалэн тылпу кысонын кулэ луись вань арбериосыз, утиськон тӥрлыкез, техникаез вань. Тодады вайытом, инвожоысен Красноярск улосын тайга ӝуа. Одӥг миллион гектарлэсь бадӟым инты ярантэм луэмын ини. Волонтёръёс Россиысь МЧС-лэн чакламез улсын траншеяос гудозы, писпуосты коралозы, со палан улӥсьёслы юрттэт сётозы. Нош азьпалан шутэтскон нуналъёс, нош нюлэс калыкез губиеныз гочатэ ини. Гужем ӵоже гинэ кӧня ке йыромон учыръёс пусъемын. Берлоосыз пӧлысь Сарапулысь кык кышномуртъёсты Камбарка ёросысь тэльысь сутка мында утчазы, шедьтӥзы. Соин ик спасательёс губиясьёс азе кӧня ке куронъёс пукто. Нырысь ик губияны кытчы мынон инты сярысь но кӧня дырлы чыжы-выжыослы вераса кельтоно. Яркыт дӥсяськоно, сьӧре сиён-юон, тыл поттон, телефон басьтоно. Та валтӥсь куронъёс. Нош пыр-почгес ке, тэле мыныку сьӧрын луыны кулэ на компас, эмъюм, шулан, интыысь карта. Нош йыромон дыръя 112 яке 101 номеръя жингыртоно но интыез вошъятэк спасательёсты витёно, телефонлэсь зарядказэ но утёно. Удмуртиысь, Башкириысь, Марий Элысь, Мордовиысь, Чувашиысь, Татарстанысь анай кылын рок-кырӟанъёсты быдэстӥсьёс Ижкаре люкаськылӥзы. Туннэ егитъёслэн этнокультуразылы сӥзем «Тангыра» фестиваль усьтӥськиз. Анай кылынызы кырӟась рок-группаос люкаськизы Киров нимо паркысь фан-зонае. Башкириысь, Марий Элысь, Мордовиысь, Чувашиысь, Карелиысь, Москваысь, Татарстанысь но Удмуртиысь коллективъёс «Тангыра» фестивалез усьтӥзы. Милемлы потэ вал возьматэммы именно пӧртэм жанръёсты туала музыкалэсь. Ну, шуом, рок-музыка, кыӵе ке но фолк-метал мед со луоз. Не просто кыӵе ке но рок, но и поп-рок, панк-рок, фолк-метал, озьы ик рэп тоже туала туж модный стиль. Анай кылдэ ӧвӧл вунэтоно шуыса, соин вераськоно, соин кырӟано, потэ возьматэммы мукет калыкъёслэсь культуразэс кырӟанъя. Мордва кылысь «Ойме» лул шуыса берыктӥське. «Ойме» группа крезьгурзэ электрофолк, арт-рок но ворлд-мьюзик амалъёсын быдэстэ, вань лулзэ сётыса. Ну, у нас традиция такое женское многоголосие, и вообще такие эрзянки достаточно и упрямые, и сильные, и мощные вообще по своей энергетике. Нош Чувашиысь вуэм группаын воргоронъёс гинэ: баян но электрогитара, чуваш гуръёс но рок. Со ваньмыз «Ял ар» группа. Таӵе бадӟым ужрадэ артистъёс нырысьсэ вуим шуо. Мы видим, куда нам расти, куда развиваться. Чем больше заниматься, чем поменьше. То есть это обмен опытом и прекрасная возможность, я считаю, чтобы себя показать и на других посмотреть. Это здорово, когда народы объединяются. Это действительно очень прекрасно. Котькыӵе кылын но крезьгур ӧрен узырмытыны луэ туала калык культураез. «Тангыраез» радъясьёс чапак со сярысь вераны туртто учкись-кылзӥсьлы. Туала крезьгурлэн инъетэз чапак калык фольклорысь потэ. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.